Josua bơi. Ju kŭng pra kơi plan hơnơ̆ Baibôl kơi mơmi mơ̆r tŏng ngai chơ pho mi i tuak a đêh sek. Thurai mi Abraham kơi ro yơ khai. Nơ̆ akŭng kơi ya kim chak đa Aikupta nar kơi tơkhang mi Israel jen chap ŏng chơng khai. Nơ̆ thurai mi Môsi hăn Israel jen chap kơi Aikupta nar hăn ya wang lŏn la khai. Thurai mi amani hăn Sinai hŭng kơi tơtơ sang bơk lai tŏm lơk khai. Nơ̆ amani kơi sưng rŭp sưng kang mơyŏng ya wang pô la khai. Israel wa mi kham mơmi pren wat kơi khup tang bông khai. Nơ̆ thurai tŏng yŏng chơ mi akeng jen chap wa kơi nia tưng lơ bua kơn ka nơ̆ chun thurai lai kơn mi amani kơi Môsi tek pe khai. Môsi kơng kŭng kơi kham mơmi pren kơi Israel wa nơ̆ kơ kup kơn kam rŭt mi kŭng klăp chơ khe Josua bơi mi wang tuan khai. Josua bơi kơi kơ sang chia kơi ayŭk mơmi pơi wai tơli klưng chơ khai. Awăn khe Josua mi Israel wa kơi kham mơmi pren pra kơi krui la khai. Na kơi kơting bua kŭng kơi amani kơi mi Kanan wa hot sen a khai. Niong ra kơi amani đa Kanan wa hăn tơsen tơkla khai. Israel wa ŏng tơsen kŭng kơi kham mơmi pren nơ̆ chang lơ dŏng thŏng wan kơn ka Israel lai pre jen chap kơi Josua bak pe khai. Nơmi kŭng kơi đa Israel wa kơi Josua tek pe mi lai klơ sang rŭm hăn mơmi bơi mi chur khai. Niong ưn tŏng yŏng chơ pho mi ju i mơ mă đêh sek. Mơmi bơi wăn mi đa Môsi kơng mi lŏng wan hăn chơ khai. Josua kơi mi Israel wa kơ alu chơ sar thŏ bă khai. Nơ̆ arui mi ya mi atŏm tuk ma Josua kơi Môsi sar yŏng tu khai. Môsi yŏng Josua pô nơ̆ chun tu ra kơn mi mru kăm wa kơi tek pe khai. Nơmi đa Sinai hŭng kơi ka pe mi sang bơk lai tŏm ana pek chơ khai. Nơmi kŭng kơi Josua mi Kanan pren kơi kơ chin dung yơ ne khai. Nơmi đa tơrơ bơi lai sum lŏng hai lai tơli lŏng kơi ka Môsi kơ chi nơmi yŏng chơ khai. Dŏk chơ nơmi leng đa lơ ra sia lăng yŭng chơ khai. Nơ̆ khe đa Kanan wa khăm pơ đa Israel wa kơ thurai kŭng tơi kroi ne khai. Nơmi kŭng kơ đa Josua mi Israel wa mă ten kơi pơn lơ Jordan ô hơnơ̆ nơmi pren kơi pô la khai. Nơmi đa wăn lŏt bơi kơi ka Môsi tu đe starik tơ alang mi yŏng chơ khai. Nơ̆ khe pơ Jordan ô mi tơ alang khai. Nơ̆ wa mu wa mi sang bơk lai tŏm tŏk pla kơt mă Israel wa kơi pơn la khai. Nơ̆ 5 lŏng kơi đa sar wang tơrơng ne khai. Mru wa mi thurai hăn tơtơ sang bơk lai tŏm mi mru yŏng amani kơ atŭt pra kơi tang mơ khai. Nơmi kŭng kơi đa nơmi chơng kơi ka mru wa kơi hia pe khăm pha wan pi khai. Nơ̆ amani mi nơmi pren kơi wăn sun tơkat bơi khai. Dŏk chơ amani mi tơplan hăn nơ̆ put pra nơmang kơn mi kam rŭt khai. Josua mi ôdara wơi mơmi tơsen kiak mơmi mru hăn tơkrŭm khai. Nơmi đa chơ kramang kramang mu wa kơ sipai alu chơ chơ khai. Nơmi mru kơi Josua lưn ta mi: Ang ing pra ben tơngi, đa đa ang ing kơ ran su pra bă pơ khai. Nơ̆ nơmi mru klang a mi mia pra pơ na đơi pơ pe khai. Nơmi hnya i tuk mi đa Josua mia pra chơ tơngi pơ mi lưn tak ra chơ khai. Nơmi hnya chi mă i tuk mi đa sang chia mi Israel wa hăn Kanan wa tơsen na đơi lăng pan kri mi lŏng wan pơ mi chơ khai. Nơmi đa thurai kơ tơsen chơ khai. Israel wa đa thurai kam rŭt tơ yŏng chang lup mi krơng chơ tai chơ khai. Nơ̆ akŭng kơi kơ pơi đa Israel wa hăn Kanan pren kơi kơ mia mia jen chap hăn tơking kua mi lŏng wan i khe. Mơmi pơi wăn kơi đa tơsen pre bŭk mi lŏng wan kơi achi mă wang plan tek khai. Nơ̆ nơmi kŭng kơ đa acha acha chơ mi tơsen lŏng wan kơi atơn chơ hăn wang tek a khai. Nơmi awăn tơsen pre bŭk mi đa Jeriko hai Ai mrơ hăn tơsen mi chơ khai. Nơmi tơsen hăn ya đa thurai kơ ka sak ơm mi ra hăn Israel wa nơ̆ng đơi mi kơi tu mi yŏng wang tek a khai. Jeriko mrơ hăn tơsen khe Israel jen chap mi tŏng pơ achang tơkla đa yŏng wơi kơn mi lai klơ wơi chơ đia. Amani đa sang bơk lai tŏm tŏk pla kơi kơ wơi mi thurai krui tơn ra hăn rŭk ni mơr tek la meng se krui pat mrơ khai. Rahab đia sar hăn nơ̆ Israel kơ thurai pra dang mi yŏng Jeriko mrơ chak pơ nơ̆ đia sar e yŭng kơn chơ đia. Dŏk chơ kơ bơ đa đia sar đơi chơ khai. Niong ra kơi rơnit ni mi ni khe wa mu wa tum bô hăn krơk sang mrơ tap mi tơ khuê khai. Nơ̆ Israel jen chap mi ŏng khai. Sang chia kơi kơ tek kơ nau mi đa ya mrơ wa kơi nơ̆ lŏng a kơn mi đa thurai chơ tai pơ mi chơ khai. Israel jen chap mi nơ̆ ơm hăn nơ̆ chong kơn mi chơ tai tơkla. Kơ măt Ai mrơ hăn akŭng kơi kơ tơsen lŏng wan đa aplan mơmi lŏng wan i khe. Akhon pơ pe mi Israel mru lơk ya đa Jeriko mrơ chak wa hăn ya pua chua mi wan u lơ ne khai. Niong ưn wan đa thurai kơ tai chơ đia. Dŏk jen nơmi lŏng wan kơi ya đa tek đai lai khai. Israel jen chap bui niong khơt thurai chang pe khơk chơ pơ niong chang mi đa bua la mơmi lŭk chơ khai. Niong ra kơi Israel jen chap mi Ai mrơ chak hăn kơ tơsen khe sum khai. Khăm sum khăm đô mă angak hăn ya tơrip hăn nơ̆ Akhon kơi ya chang tơ angak mi sung rip akŭng kơi đa Israel jen chap mi ŏng khai. Nơmi tơsen pre bŭk mi sang chia wăn kơi tơ mi đa pan kri mơmi tưng sang ran nơ̆ng pe lơ kơn ka chơ khai. Israel jen chap chơ nơmi pren kơ pơng kơn nau hơnơ̆ thurai kơ ana pek nơ̆ chun bua kơn tơkla. Nơ̆ nơmi ana pek kơi nơ̆ ơm bua kơn tơkla. Amani đa amơlưng mơmi yŏng ra nơ̆ ka kơn na đơi. Mơmi pre bơi wăn mi đa Gibeon wa lŏng wan hăn chơ khai. Amani đa Kanan jen chap hăn ya kơ krung chak chơ khai. Amani pô Rahab yŏng chang khai. Amani đa Israel jen chap kơ thurai pra dang hơnơ̆ Israel wa hăn thop tơking tơsang ra khai. Amani đa akeng mi Kanan pren mang wa hăn alang ma chơ khai. Akeng mi Kanan pren mang wa da ta bong a hana Israel wa kơi na piak akơn nau khai. Niong ra kơi Israel wa mi amat ni hăn ta sen khai. Nơ nâng chamang nâng akhai. Niong hai Môsi hai akung kơi Joshua krui tơn ra hăn Israel wa ong ta sen mi long wan. Aklang ma rui mi hăn nami poik da chur khai. Haleng da i nai dit che de se. Tong plong ka che pana miong un chang che kơi ka kram ra woi mi mi lop na pusa eni che pania. En che isu kung kroi mi chakhai hana ran su kơi na sak rau kơn mi isu tek dơi ba. Ba mi en na ka tuak ngeng che kơn. Niong na tong plong ka che ma mi re na ta sen kơn thurai tek pe khai. Awon lun tak ra da tong ra kơi che Kanan wa hăn chakhai. Nami pan kri ma mi awan da Bible kơi ka awon poik kơi tơ khak chakhai. Nơm pe khe da Kanan wa ka ri rơ mi ngak pra kơi mang tưng khak chakhai. Amalung ma hăn ta pua tu yo long wan kơi chakhai. Lebi wa 18 long mi phat akat dia. Amat ni da ing rik che kơi chang la pua chua mi ri rơ tong akhai. Plan rui 12 long kơi phat akat dia. Niong mi ri rơ da Israel chen chap tut e na wang ting kơn mi thurai nau dơi chakhai. Niong ra kơi Kanan wa apiak takla khai. Nami kung kơi lun tak ra plan woi lak yau. Niong Kanan wa ma ten kơi na sai ta kơn mi ana thurai pe nơm khaba. Niong un chang chia kơi ka tong a mi lai klơ en mu pakat khai hana. Amat ni da, amat ni kơi asai ma piak ta khai. Amat ni da hu sak mi chap mi yo hai lop. Mia kơi po tơ sing dơi pa mi en a khi kơn. Na singan spa lai klơ mi abup ma plan phat a khai hana. Niong un lai klơ mi kơ na mi chakhai pa mi en a khi kơn. Plan rui 7 long kơi Kanan wa long wan kơi ka rik lot a mi ana kơi ka plan mu yok dia. Awon khe da Kanan wa kơi na prut akơn mi chatai Israel wa kơi tek pe khai. Tok che akung kơi da asai ma na piak ta kơn mi lai tek pe khai. Nami kung kơi da Israel wa kơi Kanan wa hăn na ta chong dơi kơn ka tek pe khai. Na tong yong mi cham krang woi krang po ta yo dơi kơn mi tek pe khai. Asai ma en piak ta khak mi kơi akung kơi en nia chong yok kơn ba. Nami po miong mi tuak da Joshua bơi kơi po tong akhai. Pe pe ching ka neo na mu a dia. Joshua 10 long kơi tek mi Israel wa mi Hebron hai Debir mrơ chak wa kơi mia ka po tơ sing dơi pa mi tek khai. Na chengan sepa akung kơi 15 long kơi i mu hana. Niong un mrơ kơi na khe po Kanan wa wei reng tak mi i khi. Nơ niong un hân ya i khi mi da Joshua mi alai ka akeng mi ta sen chang chia yong. Lang chu tek arot mi chakhai. Niong ra kơi nami hân ya i khi mi da asai ma pat sai ta kơn pa mi lai klơ khot pat wang ta ka dai. Amalung ma hăn Rahab hai Gibeon wa Israel wa ka thurai pra wang dang mi wa woi ka dai. Thurai mi ia pra kơi wang dang mi wa kơi da om rom ma hăn hot po khai. Achur kơi atuak takla mi long wan da miong un chang chia mi Israel wa ka amalung ma mi khin kơi amat mua chakhai. Niong un ta sen da Kanan pren kơi ka woi mi chen chap wa sang rum cha woi chakhai. Akeng mi chen chap wa hăn da na thop ta king ta sang ra kơn ka thurai mi Israel wa kơi pe ana khai. Plan rui 20 long mi phat akat dia. Niong un ta sen long wan da ai hai thurai mi hăn na kroi sai mru kơn tek mi na dai chakhai. Niong un da lai ka mru wa ngak mi mi kơi tong yong cha thurai king kua mi wang tưng ai khai. Nơ Kanan wa rut kơi na piak kơn mi Israel wa kơi tong yong cha thurai wang long a mi wang tưng mi chakhai. Haleng da chur bơi kơi ka pung kơi i plan da sik. Ta sen mi pre sum ning kung kơi Joshua long tang kơi i khi. Ia da Israel 12 krung chak kơi nami pren wan ret pe khai. Nami poik kơi da ta ret krong bon mi long wan lang hu chakhai. Nơ lai nơm che tek na nami poik da phat chalik ra woi ma chakhai. Nami da pung woi dơi mi pren ra hi long wan kơi kroi phat mi yong chakhai. Tok che Israel chen chap woi da niong un arui woi mi lai nơm ma pan kri chakhai. Nami da Abraham tut e ka thurai kham mi lai wang ta chi mi chakhai. Nami da kham mi pren ia chu prek cha prek wa na pâng kơn mi long wan chakhai. Nao kamat da niong un achi ma hăn wang ta chi khai. Nami hân ya bơi kơi ka achur bơi kơi i wang ting khai. Joshua mi marua vui tek lai klơ pre sum buk khai. Niong un lai klơ da Plan rui bơi kơi ka Môsi tek mi achur lai klơ hăn ta tu mi ahu ma chakhai. Joshua po amat ni kơi thurai kok lo ma mi lai klơ pe ka tuak akhai. Nami da tong yong che Kanan wa rut hân ya amat ni kơi thurai long a hana nami pren kơi wang po la mi long chakhai. Thurai mi amat ni kơi Kanan wa ka arup aren hân ya na cham dang ta kơn mi lai klơ tek pe khai. Na sang bak lai tom kơi ka sak om ma na woi kơn tek pe khai. Niong che amat ni chang khai hana nami pren kơi amat ni mi sing ra hai prasi ra na ka kơn. Tok che amat ni che ka sak om ma woi dơi hana Kanan wa kơi yong da amat ni luk kơi po thurai mi na wang po la pe tra chet ra kơn. Amat ni kơi mi nami pren hân ya na prut ta hana na cham pe takhang a kơn. Niong ra kơi Joshua po Israel wa pur kơi tong mi che nau mi na pok kơn tek pe khai. Israel chen chap tong che na chang kơn. Nami lun tak ra yuk ma mi da ma mi chang chia chur kơi wang ta tưng khai. Nơ niong hăn Joshua bơi da chur khai.